Se dó mɔ gbɛ, se dó mɔ gbɛ. Mawuxó xlá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Énɛ́, mǐ ko lɛ́ vɔ́ sɛkpɔ́ lobo ná kɛ nu dó wěma ɖěvo wú nú mi ɖěe mi ko tunwun gbɔn bɔ mǐ ko ɖe wú sín ée sɔ́ hwe ǎ din ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó wěma ɖokpó wú nú mi. Bɔ mǐ ná xá wěma e jí ná ɖɔ xó dó wɛ mǐ ɖe égbé, wěma e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ sín wěma wegɔ́ ɔ́, é jí ná kɛ nu dó wɛ mǐ ɖe. Hǔn, nǔ e nyí nǔ nukɔntɔn bɔ mǐ nɔ ɖɔ é wɛ nyí nyǐkɔ e nyí wěma ɔ́ tɔn é kpó mɛ e bló wěma ɔ́ é kpó. Hǔn nyǐkɔ tɔn ɔ́, mǐ ko tunwun, é wɛ nyí Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ sín wěma wegɔ́ ɔ́. Bienvenue. Doo nú mi, mi kwabɔ. Bɔ mɛ e wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ mɛsɛ́dó Pɔ́lu. Nɛ̌ wɛ mǐ ka hɛn mǐ ná tunwun ɖɔ jí mɛsɛ́dó Pɔ́lu wɛ wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ gbɛn? Nú a xa xó nú sɔ́ ɖó te wěma ɔ́ tɔn ɔ́, a nǎ mɔ glanglan ɖɔ jí é wɛ. Lo ɔ́, nǔdóbatɔ́ lɛ́ɛ yě kɔn nɔ te énɛ́ ɔ́ jí ǎ; yě nɔ ba ɖɔ mì ná mɔ nǔ e xlɛ́ é ɔ́ mì ná mɔ ɖo xixa ɔ́ mɛ, lobɔ nǔ ɖěvo ɖěvo ɖó ná xlɛ́. Ée a yi ba kpɔ́n é ɔ́, nú a xa wěma, mɛsɛ́dó lɛ́ɛ sín wěma ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí bɛ́ sín ta 19 hɛn yi 20 énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí é jɛ́n wlán wěma ɔ́ nǔgbó. Hǔn, nǔ e mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ dó akpá énɛ́ xwé énɛ́. Mǐ lɔn sín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná wá yi xwe e xwe e wlán wěma ɔ́ é jí. Xwetɛ́xwe e wlán wěma ɔ́, è ji Jezu ɔ́, é bló xwe 56, bɔ wěma mɔ̌hunkɔtɔn nyí wlǎnwlán. Tɛ́ wɛ ka jɛ bɔ è wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn? Bɔ mɛ e nɔ xa Mawuxówéma ganjí lɛ́ɛ é ɔ́, yě wá yi jɛ mɛsɛ́dó lɛ́ɛ sín wěma ta 19 mɛ ɔ́, yě ná mɔ ɖɔ jí nǔɖé jɛ ɖo fínɛ́. Tɛ́ wɛ ka jɛ? Mɛsɛ́dó Pɔ́lu ɔ́, é ɖíe mɔ nɔ gbɔn tomɛ tomɛ gbɔn nǎ dó ɖɔ Mawuxó ǎ é. É wá yi yɛ bo wá yi jɛ Efɛ́zi sín to ɔ́ mɛ. É wá yi Efɛ́zi sín to ɔ́ mɛ é ɔ́, nǔtínmɛtɔ́ ɔ́ wá ɖo tagba dó nú yě wɛ. Mɛɖé lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ bɔ yě nɔ sɔ́ ganvɔ, bó nɔ dó bló nǔmɛsɛn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Dianu é ná, bɔ nukɔntɔ́ yětɔn nyí Demetleyúsi é ɔ́, é wá xo yě kplé bó ɖɔ nú yě bó ɖɔ nú mǐ jó Pɔ́lu nɛ́ dó bónú é vúnvún xó tɔn kpé to ɔ́ mɛ bǐ bónú è yǐ ɔ́, nǔ we wɛ ná jɛ dó mǐ jí; nǔɖuɖu mǐtɔn ɔ́, mǐ ná ba kpo. Lobɔ sinsɛnxɔ e nyí Dianu tɔn, lobo ɖo Efɛ́zi fí é lɛ́ɛ é wɛ a? Ée ɖo Azíi yígbé jí é wɛ a? Kabǐ ée gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ bǐ ɔ́, mɛɖé sá ná dó ylɔ́ ɖɔ nǔɖé ǎ. É zɔ́n mɔ̌ wú ɔ́, mi ní fɔ́n bónú mǐ ní sú nǔ e ɖɔ ɖe sín kún dó, bɔ yě kplé, lobo fɔ́n gǔ, lobo lɛ́ vɔ́ fɔ́n to ɔ́ dó jǐ nú mɛsɛ́dó Pɔ́lu ɔ́. Ée è fɔ́n gǔ mɔ̌ é ɔ́, Mawusɛntɔ́ e ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě gɔ́ alɔ nú Pɔ́lu bɔ é gosín fínɛ́, nǎ dó yi Masedwani. Masedwanu ɔ́ wɛ é xwe, bɔ tɛ́ wá gbé é xwe ɖo Masedwanu ɔ́, mi ma mɔ ɖɔ azɔ̌ tɔn jɛ́n nyí Mawuxó jlájlá wɛ a é? Lo ɔ́, é ɖo yiyi wɛ é ɔ́, é wá yi nɔ te toxo ɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Tlowasi. É nɔ te Tlowasi mɛ bó ɖɔ: Éeǒ, mì ná kpɔ́n azɔ̌gbɛ́ mǐtɔn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Títu é ɖo fínɛ́. Bónú mì mɔ Títu ɔ́ jɛ́n wɛ ɔ́, mì ná kan nǔɖé lɛ́ɛ byɔ́ ɛ nɛ̌ é ɖésú ɔ́ ka ɖe gbɛn. Nɛ̌ wɛ agun e ka nyí Kɔlɛ́nti tɔn é ɔ́, nɛ̌ agun ɔ́ ka ɖe gbɛn jí ɔ́, mì ná ba do ná ɖó gɔ̌n tɔn, cóbó ná ɖidó fí e mì xwe é. Mɔ̌ ɔ́ wɛ ɖɔ lobo wá yi jɛ Tlowasi. Ée wá yi jɛ Tlowasi é ɔ́, é sɔ́ wá mɔ Títu ɖo fínɛ́ ǎ. Ɖěe é ma mɔ Títu ɖo fínɛ́ ǎ é ɔ́, é bló nǔɖé bó vɛ́ n'i kpɛɖé ɖó é ɖo linlin wɛ ɖɔ jí: Nɛ̌ wɛ ka gbɔn nya élɔ́ din bɔ é ma ka ɖo fí ǎ, ɖó mi ma tunwun ɖɔ hwe ɔ́ nu ɔ́, è ɖo tagba dó nú Klísusɛntɔ́ lɛ́ɛ wɛ tawun a? Tɛ́ wɛ yě ka wa n'i din? É tunwun ǎ. Nǔ e mɔ̌ có é gbɔ ɔ́ mlɛ́ ali bó ɖidó Masedwani. Hwenu e é jɛ Masedwani dɔ̌n é ɔ́, é wá yi mɔ Títi ɔ́, bɔ nǔ nukɔntɔn ɔ́ nɛ̌ a ka ɖe gbɛn mɛ ná xó Títi? É ɖɔ mɔ̌ n'i é ɔ́, é ɖɔ mì ɖo ganjí. A ko nɔ se xó ɖé sɛ́ dó agun e nyí Kɔlɛ́nti tɔn é ɔ́, a ko nɔ se xó ɖé sɛ́ dó dɔ̌n a? Ée é kan mɔ̌ byɔ́ Títu é ɔ́, Títu ɖɔ jí éeǒ, nǔ ɖěbǔ ɖo jijɛ wɛ ǎ mɛ; agun ɔ́ ɖo fífá mɛ, bɔ Klísu ɖe xá yě ganjí. Lo ɔ́, nǔ ɖokpó e wá nyí kɔ́ bó byɔ́ galí mǐtɔn mɛ é ɔ́, gbɛtɔ́ alɔ sɛ́xwǐbǔ ɖé lɛ́ɛ yě wá kplé lobo nɔ ɖo nu kɛ dó devizɔ́ towe kpó hwi ɖésú ɔ́ kpó wú wɛ. Hǔn nǔ e jɛ́n nyí nǔ, bó ján kpɛɖé ɖo dɔ̌n é ɔ́, énɛ́. Énɛ́ ɔ́ wɛ è ɖɔ, bɔ mɛsɛ́dó Pɔ́lu ɔ́, é gbɔ wá sɔ́ wětín amyɔ nu tɔn, lobo wá sɔ́ wěma, bó wá wlán nǔ sɛ́ dó yě. Hǔn fí e é wlán wěma wegɔ́ e nyí Kɔlɛ́ntinu lɛ́ɛ tɔn ɖe é nɛ́. Wěma wegɔ́ énɛ́ ɔ́, wěma ɛnɛgɔ́ ɔ́ wɛ ka nyí ɖo wěma wlánwlán tɔn lɛ́ɛ mɛ. Mǐ ná yi nukɔn ɖo ta énɛ́ ɔ́ mɛ ǎ, bɔ nǔ e wútu wɛ wěma wegɔ́ énɛ́ wá nyí ɛnɛgɔ́ é ɔ́, mǐ sá ná tínmɛ din ǎ ɖó wěma ɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ è mɔ ǎ. Hǔn mǐ ná yi nukɔn ɖo nǔ e ɖɔ mǐ ɖe é mɛ. Mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ jí ɖé: nǔɖé tɛ́ wɛ ka nyí xó tata e nyí wěma énɛ́ ɔ́ tɔn é? Xó tata e nyí wěma ɔ́ tɔn é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jí: Jezu wɛ nyí alɔ ɖo akɔ́nta Mawu tɔn e sɔ́ sɛ́ dó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ é. Nú gbɛtɔ́ ná mɔ fɛ́nú Mawu tɔn yí ɔ́, Jezu jí jɛ́n é ná gbɔn. Hǔn, nǔxota ɖaxó ɔ́, ée nɛ́. Nǔnyawlí ɔ́ lo, mǐ xa wěma ɔ́ ganjí ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jé wěma ɖokpó e Pɔ́lu wlán, bó ɖɔ nǔ e é lin dó mɛ e é wlán wěma ɔ́ sɛ́ dó lɛ́ɛ wǎn yíyí e é ɖó nú yě ɔ́, wěma énɛ́ ɔ́, é bló nǔ mɔ̌kɔtɔn d'é mɛ hú gǎn wěma tɔn ɖě lɛ́ɛ bǐ. Ée é ka ɖɔ nú yě bó ɖɔ mì yí wǎn nú yě é ɔ́, mǐ ko ɖɔ zaanɖé din, bó ɖɔ jé mɛ e alɔ sɛ́ xwǐbǔ ɖé lɛ́ɛ ɖo agun énɛ́ ɔ́ jí bó ko ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó xá Pɔ́lu wɛ ó sín. Có ɔ́, é ka yí wǎn nú yě káblɛ́ bɔ ɖɔ dó wěma ɔ́ mɛ. A! Ɖě e ná dó wěma ɔ́ mɛ é ɔ́, é wá jɛ hun dó devizɔ́ é ɖésú tɔn ɔ́ jí, bɔ é ɖɔ mɔ̌ ɔ́, mi ná vɛ́ sín é goyíyí wɛ, è ɖó ná tunwun ɖɔ jé wɛ nǔsúɖaxó wútu a zɔ́n bɔ énɛ́ ɖo énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ sín. Nya ɖé tíin lobo nɔ wlán nǔ dó Mawuxówéma ɔ́ jí, lobo nɔ tínmɛ nǔ d'é jí, bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Jacques, é nyí Jaki Mawuxówéma mɛ ɔ́ tɔn ɔ́ wɛ ǎ; é nyí mɛsɛ́dó Jezu tɔn é wɛ ǎ; Jacques ɖěvo wɛ, lobɔ é wlán nǔ d'é jí bó ɖɔ jí: xó énɛ́ e Pɔ́lu nɔ ɖo ɖiɖɔ wɛ é ɔ́, é kún nyí goyíyí, é kún nyí gbɛtɔ́ nyínyí é ɖésú tɔn ɔ́ wútu wɛ ó. Nǔ e wútu wɛ é nɔ jɛ hun dó devizɔ́ tɔn jí é wɛ nyí ɖɔ jí: nú mi ma yí dó ɖi mɛsɛ́dó ǎ ɔ́, Jezu Klísu tɔn ɖésú ǎ ɔ́, nǔ e ɖɔ ɔ́ ɖě nɛ̌ mi ka ná wá yí gbɔn? É wútu wɛ zɔ́n bɔ é nɔ jɛ hun dó devizɔ́ e è sɔ́ dó alɔ mɛ n'i ɔ́, é nɔ jɛ hun d'é jí, bó nɔ lɛ́ vɔ jɛ hun dó acɛ ɖěe è ná ɛ dó devizɔ́ ɔ́ wú, devizɔ́ wú ɔ́ acɛ e Klísu ná ɛ é ɔ́, é nɔ lɛ́ vɔ jɛ hun d'é jí tlala. Hǔn nǔ e mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ɖɔ ɖo akpá énɛ́ xwé ɔ́, ée nɛ́, bɔ mǐ wá sɛ yi nukɔn ɔ́, mǐ wá yi nukɔn ɔ́, mǐ ná mɔ nǔ kpataki atɔn ɖé lɛ́ɛ ɖo wěma énɛ́ ɔ́ mɛ, bɔ mǐ ná ɖe sín Pɔ́lu sín linlin mɛ. Nukɔntɔn ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖé: Pɔ́lu ɔ́, é ɖe awǎjijɛ tɔn xlɛ́ ɖo wěma énɛ́ ɔ́ mɛ; é jɛ awǎ ɖó étɛ́ wútu? Devizɔ́ tɔn ɔ́, Kɔlɛ́ntinu lɛ́ɛ yí devizɔ́ ɔ́ lobo ɖi nǔ ná. Nǔ nukɔntɔn e mǐ ná mɔ é nɛ́. Nǔ wegɔ́ e mǐ ná mɔ é ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖé Pɔ́lu lɛ́ vɔ flín Kɔlɛ́ntinu lɛ́ɛ ɖɔ jí: a mi ko dó akpagbe ɖ'ayǐ, ɖɔ mì ná gɔ́ alɔ nú sinsɛnnɔ e ɖo kabǐ Klísusɛntɔ́ e ɖo Judée lɛ́ɛ é ɔ́, mi ko dó akpa ɖ'ayǐ ɖɔ jé mì ná gɔ́ alɔ nú yě. Hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mi ma wɔn ó mɛ, é lɛ́ vɔ ɖɔ mɔ̌ dó wěma ɔ́ mɛ, bɔ nǔ atɔngɔ́ e mǐ ná mɔ é ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖé: é jɛ hun dó devizɔ́ tɔn jí, bó jɛ hun dó acɛ e è ná ɛ dó devizɔ́ ɔ́ wú, ɖó devizɔ́ ɔ́ wú acɛ e è ná ɛ é ɔ́, é lɛ́ vɔ jɛ hun d'é jí. Nɛ̌ Jezu ɔ́ ka nyí ɖiɖe xlɛ́ gbɔn ɖo wěma énɛ́ ɔ́ mɛ? Jezu ɔ́, nǔ e è ɖe xlɛ́ mǐ ɖo fínɛ́ é ɔ́, é hwe xwɛ ǎ; lo ɔ́, mǐ ná xa ɖě lɛ́ɛ nú mi. É wɛ nyí ɖɔ jí: Jezu ɔ́ wɛ nyí awǎjijɛ mǐtɔn. Wěfɔ e ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ é hán ɖ'é mɛ ǎ lo ɔ́, mi gbɔ nú má xa yě nú mi. Wegɔ́ ɔ́, mǐ ná mɔ Jezu wɛ nyí wǒtúntetɔ́ mǐtɔn nú gbɛ yɔ̌yɔ́ e zán wɛ mǐ ɖe é, kabǐ gbɛ yɔ̌yɔ́ e mǐ bɛ́ bó ná zán wɛ ɖo éyɛ́ mɛ ɔ́, é sɔ́ mǐ yi jló kókó bɔ mǐ ná mɔ tɛnmɛ ná zán gbɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jé Jezu wɛ nyí ɖuɖéji mǐtɔn. Jezu wɛ nyí hwlɛngántɔ́ mǐtɔn. Hǔn nǔ e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, nǔ e Jezu nyí nú mǐ bɔ è ɖe tɔ́n ɖo wěma mɛ é hwe xó wɛ ɖěbǔ ǎ. Lobo nɔ́ jɛ́n mǐ ná sɔ́ nǔ ma yi sɔ́ adi aglingo, lobo ná ɖó te ɔ́, mǐ ná flín mi, cóbó mǐ ná ɖó azɔ̌ élɔ́ te ɔ́, mǐ ná flín mi ɖɔ jí ɖé: Mɛ e nyí lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́, kabǐ mɛ e nyí agunzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, ɖó ná wa nǔ e Pɔ́lu wa é. É wɛ nyí wɛ ɖɔ jí: Nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ hunjɛdó nǔɖiɖi mɛtɔn jí é, hunjɛdó Mawuxówéma ɔ́ jí é ɔ́, lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́ lɛ́ɛ, Mawuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖó ná wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ nú agunví yětɔn lɛ́ɛ, bónú nǔ e è sɔ́ xwe wɔ̌buwɔ́bú ɖó te bó bló nǔkplɔ́nmɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, nǔvínúví ɖé lɛ́ɛ, gbɛtɔ́ e ma mɔ do nú Mawuxó ɖé ǎ, lobo yí nǔkplɔ́nmɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn, nǔ e yovo lɛ́ɛ kplɔ́n yě, bɔ yě yi kplɔ́n ɖo kplɔ́nyijǐ-alavɔ é, nú è ma ná sɔ́ gbe ɖokpó te ma ná hɛn nǔ énɛ́ bǐ xwíí gblé ǎ ɔ́. Nǔ e yovo lɛ́ɛ ɖɔ apologétique, bɔ Fɔn nɔ ɖɔ hunjɛdó nǔɖiɖi mɛtɔn jí é ɔ́, é ɖó ná nyí nǔɖé bó ná zin agete ɖo agun lɛ́ɛ bǐ mɛ, bónú ɖɔ jí ɖé, mǐ ma sɔ́ xwe wɔ̌buwɔ́bú ɖó te bó gbá, bónú è wǎ sɔ́ azǎn kabǐ ganxixo kléwún ɖó te bó hɛn nǔ mɔ̌kɔtɔn gbadá sí nú mǐ ó. É ná cɛ́ nú mi, bó gbɛ́ vivɔ, ɖó mi nɔ ɖótó lobo kɔn nɔ lɛ́ vɔ́ má nǔnywɛ́, bɔ nǔnywɛ́ e ɖ'é mɛ é ɔ́, mi ɖésú mi ka ná ba kpo ǎ, bɔ dǒná e ka ɖo nǔnywɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn e mi ɖo yǐyí wɛ mɛ é ɔ́, mi ná ɖu ɖo fí, ma vɔ́ ɖu ɖo lɔ̌n mɛ. Mǐ ná tínmɛ mi ɖɔ jí mɔ̌ jangijangi ɔ́ jí dɔ̌n, bɔ mi ná dó se xó mǐtɔn ɔ́. Mɛɖaxó Hwɛtɛ́xu Hunsa wɛ ɖo azɔ̌ énɛ́ ɔ́ wú, lobɔ è nǎ ɖe nǔvínúví lɛ́ɛ síin, bɔ é ná nyɔ́ kpɔ́n bó ná nyɔ́ se ɔ́. Nɔ e Ɛsɛ́lɔ Cibɔzo Hunsa, é wɛ kpé nukún dó azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wú, bɔ nyɛ ɖésú wɛ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Ajǎvún Mawule. Hǔn ɖěe nǔ wa lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e ɖe nú mì ɖo ɖiɖa lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖó ɖó nɛ́. Ajǎnú wɛ gbá xɔ bó sɔ́ gǎ sɔ́ slɔ́ mɛ, bó mǐ ka mɔ ɖɔ wɛ nǔ e mi ná tunwun d'é wú é ɖíe. Sɛ́xɔ wɛ é nɔ gbá, lobo nɔ lɛ́ vɔ́ ajá bǐ xwíí, lobo nɔ lɛ́ vɔ́ bló ɖó. Bɔ hwenu ɖé e gbá xɔ ɔ́ é ɔ́, è sɔ́ lɛ́ vɔ́ mɔ mɛɖé có jǐjǎxwé ná su ɔ́ é tunwun ǎ, bɔ è sɔ́ gǎ ɔ́ bó sɔ́ d'é mɛ ɖɔ a, mǐ nɔ káká mǐ ná kplé ma ja xɔ ɛ mɛ. É wútu wɛ zɔ́n bɔ mǐ nɔ ɖɔ Ajǎnú gbá xɔ lobo sɔ́ gǎ sɔ́ slɔ́ ɛ mɛ. É ɖɔ é yi xɔ jagbe.